Musidɓe, min calminii on. E kadi ne, e minen mbiya yo Joomiraaɗo barkin on. E gorko e debbo, mawɗo e suka, boɗeejo e ɓaleejo, min calminii gooto kala. E ndee ɗoo yewtere men, eɗen njewta e ko fayti e tagoodi walla tagoodi ndi, no Alla tagiri. Eɗen jannga e deftere Tawreeta, iwrude e konngol Alla, e deftere nde o jippini e nelaaɗo mum korsuɗo biyeteeɗo Annabi Muusaa. Eɗen jannga e fuɗɗoode nde gila aaye, walla simoore go'o. E na waawi en njaha haa e simoore ɗi. E ndee ɗoo toɓɓere men ko njiɗɗen haalde woni e no Alla tagiri e ko o tagiri e ko o haali fayde e tagoore mum. Awa kadi toɓɓere nde haala sariya mum seeɗa e sariya mum, maanaam ko o haali e tagoore nde, e innde Iisaa Almasiihu. Awa, e tawat, musidɓe e banndiraaɓe, e minen on njetta no feewi fii waawde heɗtaade kaa ɗoo haala, sabu akka waɗani en nafoore fii wuurde men nde. Eey, ina moƴƴi kadi ne so tawii ko Alla haalata walla ko konngol Alla haaletee, ɗum woni ko Alla haalata. Ina moƴƴi fii heɗtaade ɗum. Eey, sabu kala neɗɗo mbo o waawi won, ko to Alla o fayi. Ɗum ina waɗi fayda fii neɗɗo o heɗtoo ɗum. Tawa neɗɗo o wiyaani tan, "Min ko mi to, min ko mi ɗuma, min ko mi nii, min ko mi naa." Kono tawi tan wiyaama haala Alla, na haani neɗɗo o heɗtoo ɗum, na haani neɗɗo o laartinoo in. Awa, e ndee toɓɓere eɗen kaala no Allaahu Joomiraaɗo o, no o tagiri. E nder tagoodi mum he, ko ɓuri ko o wiyata tan yo huunde won ɗum wona. En njiyaani mbo jogii marto, en njiyaani walla haala ka haalanaani en mbo jogii marto, haala ka haalanaani en mbo jogii jaasi, haala ka haalanaani en mbo jogii turire, haala ka haalanaani en mbo jogii jogorangal goɗngal. Walla ko ɓura anndireede matériel hannde, goɗɗo, ko ɗum ɗoo o liggori, o tagi ko o tagi ko. Ndeen, hono o tagiri ɗum? E hoko o tagiri? Ina waɗi fayda fii neɗɗo o miijoo ɗum, kala mbo o waawi won. Eey, sabu ɗo ko dañde Alla tan woni ko nafata neɗɗo. Ndeen noon, so haala Allaahu Joomiraaɗo o na haalee tan, tawata ɗum ina haani hittinande walla wonande hitte kala mo nganndanɗaa hoore ma haɗa yiɗi Joomiraaɗo, haɗa yiɗi Alla, kettoɗaa ɗum. Awa, si en mbi'ii no Alla tagiri, e hoko tagi, en nganni kay no o tagiri, e o na joginooɗo turel, ko haala mum o tagiri. Hoko o tagiri noon, ko kaan haala o tagiri, o wiya huunde won tan, ɗum wona. Eey, so wii asamaan won, asamaan wona. So wii leydi won, leydi wona. So wii annoora won, annoora wona. So wii niɓɓere won, niɓɓere wona. So wii henndu won, henndu wona. So wii ndiyam won, ndiyam wona. So wii lekki won, lekki wona. So wii puɗɗol won, puɗɗol wona. So wii lekki jibin, lekki jibina. So ko nii Allaahu Joomiraaɗo o tagi. O tagiri ko haala mum. O tagiri ko konngol mum. E kala heen ko mbaaweten yiide, e ko en mbaawaa yiide, Alla tagiri ɗum ko haala mum. Ɗum noon, ina waɗi fayda no feewi, no wonaa seeɗa. E tagoodi wondi, ndi e nder tagooje ko o tagi ko, ɗum woni neɗɗanke. Ko neɗɗanke Allaahu Joomiraaɗo o wattini tag. Kono woodi ko Allah haali. O wi'i, "Mbaɗen neɗɗo e sifaa men. Mbaɗen neɗɗo e mbaydi men, o wa'a ni ne mbayden. O jogoo sifaa men." Kam Allaahu Joomiraaɗo o wi'i noon. Nden noon, si ko e Pulaar, sa wi'i men walla en, ɗum firti ko keewal. Ɗum firti ko keewal. Nden e ɗo Allaahu Joomiraaɗo o mo noddi keewal, ko ɗum o noddi. Ɗum noon firti e Allaahu Joomiraaɗo e haala mum ka, Allaahu Joomiraaɗo e ruuhu mum. O wi'i, "Ngaree tagen." Ɗum na firtine Allaahu Joomiraaɗo alaa ko heddii e mum nde o tagata neɗɗanke. Sabu ko wi'i, "Ngaree tagen neɗɗo." Si en njanngi e aaye 26 e simoore 1 e deftere Fuɗɗoode, ko ɗum o wi'i, "Ngaree tagen neɗɗo e mbaydi men e sifaa men." Ɗum ina waɗi fayda no feewi fii neɗɗo anndita ɗum. Jooni noon, oo ɗoo jemmu, ndii ɗoo mbaydi e oo ɗoo sifaa, mbar ko jemmu o? Alaa. Mbeɗe mbi'a alaa, wonaa oon jemmu, wonaa oo jemmu. Allah jogaaki oo jemmu nii ne neɗɗo nii. Kono ko ruuhu mum woni e neɗɗo. Neɗɗo si wonaa neɗɗo, ko ruuhu Allah o wonata e mum. O wonaa neɗɗo. Nde Allah tagata neɗɗo, ko wi'i, "Tagen neɗɗo e sifaa men, e mbaydi men." Neɗɗo ko sifaa Allah o taga, awa kadi e mbaydi Allah o taga, o wayi ni ne ko no Allah ni. Ɗum ina mawni no feewi. Nden, holko njiɗɗen wiide? Neɗɗo wonaa tagoore soofnde walla tagoore famɗunde, kono ko tagoore fatamlamre, ko tagoore mawnunde. Eey, neɗɗo mbo haani anndude hoore mum, sabu ɗum ɗo walla neɗɗanke fii o annda homo min ngonmi. Sa anndi homo ngonɗa, ina tagat ma waawde anndude holko noon poɗɗa waɗde, holko woni a fotaani waɗde, holɗo poɗɗa yahde, holto woni a fotaani yahde, holmo poɗɗa yahdude, holmo woni a fotaani yahdude. Holko waɗi ɗum? Holko poɗɗa haalde? Holko woni a haanaani haalde? Sabu won mo ngonɗa, won mo Allaahu Joomiraaɗo waɗ ma. Kala noon ko wan ma ko luutondiri e ɗum, ko wonaa ko Allah waɗata, ko wonaa jikku Allah e mbaydi Allah e sifaa Allah, ɗum immaaki e Allah. Ɗum ina walla neɗɗanke fii o annda hol mbo woni kam. Deftere nde wi'i, Allah wi'i, "Ngaree noon tagen neɗɗo e mbaydi men e sifaa men." Ɗum ko huunde fatamlamre, ko huunde mawnde no feewi, no feewi, banndiraaɓe. Nden eɗen kaala Allah o tagi, o tagiri ko konngol mum ngol e kala ko waawi wonde, e kala huunde, ko konngol mum ngol o tagiri. Ɗum ina waɗi fayda no feewi. E nder ɗum ɗon, e aaye 31, o laari ko tagi ko fof, o wi'i ina moƴƴi haa no feewi. O wi'i ina moƴƴi haa no feewi. Allah tagi, o laari ko tagi ko fof. Kala ko ina waawi won, o wi'i ina moƴƴi haa no feewi. Allah si haali, tawat ko haali ko, ko ɗum woni goonga. Allah ko goongantemoojo. Allah ko celluɗo finde. Ko haali ko, ko kamin woni goonga. O wi'i, kala ko tagaa ina moƴƴi haa no feewi. Mino yiɗi ɗo ndaaren seeɗa e ko Joomiraaɗo o haali e seeɗa e sariya mum. Ɗum ina waɗi fayda no feewi. Ndeen Allaahu Joomiraaɗo o, o waɗi ngesa. Ngesa ba, ba wiyee Alijanna, ba wiyee Iden, walla Adan. Woɗɓe mbii ko Adan e Pulaar, woɗɓe mbii ko Iden. No kala ba innira, kono ko ba woni ngesa ba ba Allaahu Joomiraaɗo o waɗi. Defte kaalii fii baa ɗoo ngesa. E ndee deftere nde njanngeten ɗo, woni Tawreeta haalani en ko adii fof, kala defte fii baa ɗoo ngesa. O wiyi o waɗi baa ngesa ko heede funnaange ɗo o tagnoo. Ndeen o waɗi o gorko mbo o tagi o e nder ngesa ba. Ɗum ina waɗi, ɗumanin e maana no feewi. Ndeen Allaahu Joomiraaɗo ƴetti neɗɗanke o walla gorko o, o watti ɗum e nder baa ngesa Alijanna. Awa kadi, e aaya 16 wi'i en, ndeen Allaahu Joomiraaɗo o yamiri neɗɗanke, yamiri oo ɗoo gorko. Ɗum ina moƴƴi, kettoɗen ɗum. O yamiri oo ɗoo gorko, o wi'i, ɗa waawi ñaam tigi tigi e goonga, ɗa waawi ñaamde ɓiɓɓe leɗɗe ngesa ba fof. E aaya 17, o wi'i, kono, kono, kii lekki ganndal anndugol ko moƴƴi e ko boni, a haanaani ñaamde ki, wota ñaame ki. Sabu ñande fof ñaamɗaa e makki, e goonga, e gongere a maayat. E goonga, e gongere a maayat. Ɗum wonɗo sariya Allaahu Joomiraaɗo o e ko totti neɗɗanke. O wi'i, e goonga, e gongere a maayat. Ñande kala ñaamɗaa e kii lekki anndugol ko moƴƴi e ko boni. Ñande fof ñaamɗaa e makki a maayat. Nden banndiraaɓe, musiɓɓe, sehilaaɓe, ko ɗum ɗo Joomiraaɗo Alla yiɗno yo on nan. Ko ɗum min ngari addande on, minen on njetta, minen on njaarno e fii kettagol mon ngol. E awa kadi, e ko minen juulirde waajotoonde e nder leydi Gambi haa e dowlaaji ɗi fof. E min njetti kala gorko e debbo, mawɗo e suka, boɗeejo e ɓaleejo, baaɗo men hettaade. Minen toro yo Joomiraaɗo ardu ɗum, waɗa barke e mum, e innde Iisaa Almasiihu. On njaaraama.